Un moment, faut pas insister non plus lourdement. Oui, non, non. Vòs venir veire? Anè. Ma pèça es la darrièra del camin del Parpalhon. Ai començat i a un an, donc, bon, es un pauc la debuta de ma pèça. Bon, cette histoire de panneau en occitan, Alors, c'est quoi ? C'est une histoire de panneau en occitan, c'est pour rappeler à tous les jardiniers de Clapiers qu'on a aussi un langage occitan qui existe dans notre région. Et donc, c'est un peu pour former les jardiniers. Soi tornada dins la region l'annada passada, i a un an, es aquò. Ai descobèrt l'associacion A l'Òrt, e me soi dich, genial, vau poder jardinar e parlar occitan en mème temps. Al despart del nom A l'Òrt, i aviá pas res d'occitan dins lo jardin. La primièra prepausicion que faguèri èra de tornar metre de la lenga dins la vida vidanta del jardin, çò qu'es pas una idèia nòva, modèrna e tot aquò, mas bon. Avèm decidit de començar d'un biais plan planet, per pas faire paur al monde que ont pas cap de coneissença de la lenga de Miègjorn de França, e los que parlon pas tròp, o ont pas tròp l'enveja, veson pas l'importança. Chacun d'or. C'est quoi cette proposition ? Qu'est-ce que ça s'appelle ? Une eau forte. Merci, Flo, hein. Ouais. Partout pour leur dire, voilà, là, par exemple, aquí escambiam. Ici, on échange, c'est-à-dire qu'on donne tout ce qu'on veut pas, qu'on a trop, et on donne pour les autres. Hein ? On n'est pas super droit, hein, en effet, mais bon. Remarque, comme c'est l'endroit où on boit, c'est pas grave. Voilà, ça fait partie des jardins partagés. Et la langue est partagée aussi. Et la langue, elle est partagée. l'enlèves. Je l'enlève carrément. Voilà. Un petit sourire de satisfaction. C'est une chose importante pour les jardins partagés de Clapiers, parce que c'est une parcelle que chacun de nous devons travailler de temps en temps pour alimenter la halte alimentaire de Clapiers. C'est pour ça qu'on appelle le jardin du cœur, parce que tout ce qui est là est récolté et donné à la halte alimentaire. E qu'es aqueste panèl aquí? Es un polit panèl, belèu lo mai polit del jardin, lo camin dels Parpalhons, es mon preferit, perque, ben, aquí i a un fum de causas, i a, sabi pas lo nom exactament en occitan, mas i a borracha, un peu de salicorne, de causas que son bonas per los insèctes que que fon la pollinizacion. Donc, perqué pas los Parpalhons, e m'agrada aquel camin, aquel nom tanben. Es lo camin que mena a ma pèça, mas pas qu'a ma pèça, hein. I a d'autres